Makanya hati-hati pian, orang minta sedekah ka rumah tu hati-hati. Jangan disariki. Wa ammas sa'ila fala tanhar. Lawan orang minta-minta jangan dihardik. Jangan disariki, hudah barii kada, mamamai pa iyanya. Luput nang ini. Bamamai hintang lawang. Kau ni ja minta-minta haja gawian, pagalangan ganalnya pada ganal pada kayu bangkih. Dasar bapala lalaki ngini. Bahimat mamamai orang, dibarii kada. Jangan, nang kaitu jangan. Hati-hati kaloko nang datang Nabi Khidir alaihissalam. Hati-hati pian, tamamai Nabi Khidir katulahan pian. Kada gagampangan. Makanya bila ada orang minta-minta tuh, unjuki ranai. Assalamualaikum cil, minta sadakah. Taunjuki ranai, bulik inya. Lalu ai, lalu ai ja, dada duit pacah. Ulun maangsul cil ai janya. Pengemis nang kapipintaran ngalih ai. Kada kawa ahai lagi tuan rumah. Kada kawa ahai lagi, paksa ngeluarkan. Angsul, angsul, jar sidin, mun kaya itu caranya angsul. Maunjuk ai 100.000. Berapa ji jar nang maangsulnya pian? 99.500. Beuh jar pengemis, bepala banar nih. Dasar pamalar jar urang sugih nih. Hati-hati pian, hati-hati, kaloko pina Nabi Khidir nang datang ke rumah tuh. Ulama-ulama kita memadahi apabila di musim haji Nabi Khidir pasti melakukan ibadah haji. Pasti tiap tahun bahaji. Oleh karenanya jar guru-guru kita, kalau di Mekah itu kita sebagai lalakian, tatamu lalaki-lalaki di mana pun kita basalaman. Tujuannya basalaman mancarii kaloko pina tajapai ciri fisik Nabi Khidir. Kayapa ciri fisik sidin? Rasanya ibu jari guru-guru lah, ibu jari sidin kada batulang. Jari kakalingking kah nang kada batulang, ibu jari kalo lah. Rasanya ibu jari ini kada batulang, lamah kaya kapas. Bila basalaman kita marasa aja tangan urang tu batulang wan kada. Marasa ai, ni bila dijapai kada batulang, iya sudah, ragap pisit-pisit. Kada batulang, nah ragap. Doakan ulun, doakan ulun. Mintanya tu kada usah banyak, doakan ulun, anak cucu ulun selamat dunia akhirat. Selesai. Ini kada. Wah, Nabiullah Khidir doakan ulun kawa nukar Fortuner, kawa anu bebini ampat. Ay, jangan, jangan tu kada jadi asil ngitu. Carilah yang lebih manfaat, selamat dunia sampai akhirat. Kaitu aja pian, doakan selamat dunia sampai akhirat, selesai. Inya sudah selamat dunia akhirat, nyaman am urusan. Kada lapah kada. Han tu Nabi Khidir. Jadi banyak kisah-kisah ulama kita nang suah batamu lawan Nabi Khidir.